तो तबे मला ननोत कि नम्है एकता एन्देर मना लगी। एन्ने लेखा कत्थारे ओक्कोत ना बेद्दोत, अन्ने लेखा कत्थारे तब मजनो नम्है समाजन एरा के लग्गी अम्मा की समाज नू एन्ने लेखा समाज नम नन्ना लेखे नम्है कत्था कत्था नन्ना लेखे ना समाज की कत्थन अहो तम जो कत्था एकता दे कार्यक्रम हो। एन्ने लेखा समाज नम्है बहुत बड़ा प्रकृति की पुजारी है। नम्है कच्चा दिल से नम्है मइय्याँ चाला आयो बल्ली मनिकरी। नम्है खद्दर मइय्याँ नाम सबसे खतरे बआ की पूजा की समय पूजा बाबा की ये अनाथ मंदिर बड़ा कालदस ना मइय्याँ बड़ा कालदस बआ की। लेकिन नम्है 10 साल पढ़ता पढ़ते पढ़ते नाम सारा संपत्ति ना बाबा दस। लेकिन नम्है बच्चा भी ना सही समय पर नम्है एरा पूजा करके आगे और समय की ऐसा मनी आ समय नू पतलू अत्तारी नगर में ध्यान रखो। बार बार बदलना का पहले और अपन जो रास्ता को, रास्ता जो मंजिल को पाते, अइय्या करना करना। एन्ने लेखा अत्तारी नम्है लुरकुड़िया नाम रहता। आ लुरकुड़िया की तरह नाम माना कमकुड़िया। तो अइय्या नम्है पुरखर शाम के एन्ने बेद्दे उल्ला होरमर ओक्का लगियर। और छोटे छोटे अत्तारी जैसे 18 साल के बाहर मनाइया तो उल्ला होरमर जो ओपारिन जो एड़पा मंखा लगिया। अन्ने लेखा विधि व्यवस्था नम्है पुरखर की व्यवस्था। आ चीजन इन्ना नाम मोधरोत और बेले नम्है खद्दर बिलु बिलु मना लगनर। नन्ना जातियारिन एरा और बिट्टे उल्ला मुस्लिम भाइयोन एरा बिट्टू कोल्ला और इन्द्रिम भी काम नू। लेकिन आर समय से काम तम्है हिन्दी मस्जिद जरूर काना। अन्ने लेखा नमा भी सोचना चाहिए और नम्है खद्दारिन आयो बाबा ने पाना चाहिए। नमा भी जिससे होगा पूजा पाठ नन्ना रहना चाहिए। बाकी धर्म सब जो अपन अपन एड़पा नू, पल्ली नू, तब नम्है समाज धीरे धीरे आगे बढ़ते कालो। जैसे अभी ईसाई भाइयों की, ईसाई भाइयों रात द्वार उल्ला, और तीन पाँच नौ काला गिरजा। ओंगोर पच्चो पचगी, ओंगोर नातो जोबर, ओंगोर खद्दर, अन्ने लेखा आर शिक्षा किया, तब आर समाज में लहलारी और लागी अत्तार, एरा, इस्लामी, नौकरी, चाकरी, संस्था, और इन्हें आगे आना, से लेकर दुनिया आगे आना। नमा भी सचमुच नू अन्ने काम नन्ना रई, अन्ने काम मल ननोत तो नाम और भी पीछे मनते कालोत। सचमुच नू लग्गी कि नम्है खद्दारिन नाम एका सिखाबो। इन्द्रिम बादे होले, इन्द्रिम बादे पचगी, एन्ने लेखा कत्थन पाना और लग्गी। सचमुच नू नम्है खद्दारिन जब समय चल बरी कि नम्है खद्दर पढ़ाई लिखाई मल नना हेलरनर, तो नाम सोचदत आयो बाबा कि ओन्टा नम्है फर्ज मनी कि नाम जे काम नन्ना ख़द्द ख़र्रर के लिए आ कामन भी नाम अन्नी उधार ननोत बआ की नाम बूढ़ा बूढ़ी बहुत सोचदत और सोचदत कि नाम ख़द्दारिन बिंजो चिंजो तो होले सुधरारो कालो बआ की। लेकिन आ काम भी बिंजा चिंजा नन्दत अन्नु भी नमा ले आयो बाबार ले नन्ना मनी। अच्छा, हाँ, तो एन्ने लेखा कत्था नम्है मझेरे नाम ख़द्दर बिंजा ले अन्नी नन्दत, पहले नम्है ख़द्दर तो 1 रुपया कमाबअना गही ठेकान ना इन्द्रिम नन्ना गही, तले नमा ले तो बोझा मनी काली, एक तो नमा फर्ज रई कि नमा निभाबअना रई। तले नम्है जे रई खल्ल उखड़ी अदिन उन्ना बंधन नना की नम्है करमन पूरा नन्दत। एन्ने लेखा नम्है समाज इन्ना खतरते काला लगी। बिंजका बाद नू भी नम्है खद्दर कमाबअना की लूर बुद्धि मा सिखनर। पहले पुतो तो चैल बन के एड़पा, अदिन बाद नू नमा ले सावदा ले, पार्टी ले, झुल्ला ले, किचरी ले, साड़ी ले, उर्मी करम फिर भी नन्ना मनी। एन्ने एन्देर मना लगी। नम्है समाज नू नाम मा ओकदत और नम्है खद्दा रे शिक्षा चिआ पोलदत, से ले एन्ने लेखा मना लगी। नम्है मझे किशुन दादा से ले चैल बरचस। से ले, आगे स्वागत नना गे नम्है भजन मंडली तैयार रहो और स्वागत ननते हुए नम्है जतरा मझी मुन्ध तो एन्ने लेखा कत्था रई और नम्है अब धीरे धीरे नम्है नेकन नाम संस्कार अस्तत और नेकन नाम नेता चिचकर अस्तत। आ दादा भैयुगर, अगुआ दादागर, नम्है मझी चैल बरचर, धीरे धीरे, रसे रसे, मनते मनते, चैल बरचर। से ले, निमन आयो बाबा, भाई बहन, गाले हत्या करा रे, पाँच आदर। लूर बुद्धि सिखरोर होय, इकला हूँ भूख मार हूँ। और मतलब आयो बाबा की फात मरो, पल्ले पल्ले बिशो, और बेंजो चो, तेरे फिर मारे साड़ी धुती, उर्मी, पुतोर ले के नन्ना मनो। से ले अपन अपन खद्दा रे जरूर बाबू, पोटा बढ़ा, तो नम्है जे किसानी काम, या तो मिस्त्री काम, या तो जो भी काम रई, आ कामन सिखरा और सिखाबआ। नाम तो काम बादत, खाइस के काम बादत, या कुछ भी नना के, लेकिन नम्है जे पैसा रुपया वाले, एकर मन लग हुआ है। भजन मंडल भैया को काय दे? तैयार रखे दिन। गाड़ी, गाड़ी पे गिर रहा। तो